My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi dan stidyo avek nou, nou envite Msye Wavel Ramkalawan. Wavel, byenveni. Mersi bokou. Ozordi mon'n envit Msye Ramkalawan pour vin koz en pe lo sa nouvo proze lotel ki pe al ganny devlope byento dan distrik Bel Ombre. I annan en mwan pase ki nou'n aprann ki sa lotel byento pou vin an egzistans dan sa distrik. E sa lotel i pour lafanmir Khalifa, le fameux msye ki annan le gro sato anler lo nou montanny Lanmizer. Mon pa konnen si sa lotel ou son konstriksyon pou anmenn okenn benefis pour Seselwa direkteman. Se pour sa rezon ki mon'n envit en dimoun kekfwa ki kapab donn nou en pli bon leksplikasyon la. Wavel, sey eksplik nou en pe ki ou konpran about sa proze. Ok, John, mersi bokou pour envit mwan. Mon krwar ki i annan diferan aspe ki nou bezwen regarde. Premyerman, i annan en aspe touristik pour nou demande si dan sa moman kot nou ete la, kot i deza annan bann gro lotel dan Nor, si nou bezwen en lot lotel dan distrik Bel Ombre. E ki mannyer mon ganny konpran, dan lendistri zot pe dir zot pa bezwen, akoz ou annan ou Savoy ki'n fek fini, ou annan Coral Strand, ou annan Beau Vallon Bay, ou annan Fisherman's Cove, e la ou annan en lot lotel osi tou ki pres pour zot terminen. Alors kot gro lotel i konsernen, nou deza annan en kantite. Alors sa lo kote lendistri. Me lo lot kote, mon krwar ki nou bezwen osi regard lo sa kote estetik. Lo sa kote nou bann lakot, eski nou pou zis kontinyen fer konblaz? E parey zot in anonse, zot bezwen fer konblaz akoz sa landrwa i ptipti. Nou tou ki konn sa landrwa, e mwan mon granpapa ti reste la, nou konn byen ki poudir i ptipti. E alors, lefe ki zot napa sa lespas pour zot fer sa lotel parey zot anvi, zot pe demande pour zot fer konblaz. E en lot konblaz, i pa zis en kestyon nou kont konblaz, me en lot konblaz ki pou fer, i pou konmans la kot lotel La Brise, i pou anmennen ziska pli devan Petit Village, kot lotel Petit Village ti ete, e sa i pou fer ki sa bout lakot la i pou gate. E sa se dernyen bout landrwa kot bann dimoun Bel Ombre i kapab tir en zourit. Alors, en kestyon enportan ki nou bezwen demande se, eski nou pou zis kontinyen konble, gat nou lanvironnman, gat nou lakot, zis pour fer plezir serten dimoun? Si par egzanp ti en Seselwa, si ou John ki ti pe fer en proze koumsa, ou ti'n demande pour fer en pti bout konblaz, nou konnen ki larepons ou ti pou gannyen. Ou ti pou ganny dir non. Alors, mon osi krwar ki poudir la, i annan en lapreferans ki pe ganny fer, senpleman akoz i pour Khalifa, son fanmir, zot pou ganny permisyon. E mon krwar ki dan milye tousala, nou bezwen osi regard en lot aspe. Bel Ombre i en pti distrik, e in annan enn de bann dimoun ki'n fer bann pti pti guest house. E ou annan, apar, si mon kit Fisherman's Cove, i annan plizyer dimoun ki'n fer bann pti pti guest house. Mon krwar ki lendistri touris i bezwen osi regarde si nou pou zis protez bann gran lotel, oubyen si nou pou osi annan en polisi kot i ava annan serten landrwa kot zis bann pti pti lotel ki ava ganny drwa pour zot operate. Me lo kote lanvironnman osi tou i enportan. Mazinen ki deza avek konblaz ki ti neseser pour bazar, pour bann, konmsi lo kote devlopman lendistri lapes, nou war ki poudir lans Anse Marie-Laure i pe ganny afekte. E letan ou koz ek bann dimoun Bel Ombre, zot osi dir avek ou ki Anse Major tou in annan en lenpak. Alors, kestyon se, ki pou arive avek sa bann landrwa letan sa konblaz in ganny fer? Msye Ramkalawan, eski, mon pa konnen kekfwa si ou'n tous sa deza dan ou pti entervansyon. Eski ou krwar sa proze pou benefisye Seselwa direkteman, ouswa zis zot anvi les sa bann dimoun fer sa lotel zis pour en kestyon en plezir personnel? Mon krwar ki i annan sa eleman plezir personnel. Annou pa oubliye ki poudir sa garson Sheikh Khalifa, i deza en milyarder li. Ok, i pa bezwen en lotel pour li ganny plis larzan. Zis petrol ki koule dan son pei, toulezour son kont i ogmant par bilyon dolar. OK? I pa bezwen sa lotel. E ofet ki mannyer nou pe ganny lenformasyon, se ki sa i ava son landrwa e sa konblaz i ava permet li pour li al an deor brizan pour li kapab anmenn son yot. So, letan sa boug pou deside vin Sesel, oubyen pou deza dan son landrwa, dan sa ki zot pou apel en lotel, ki pou son landrwa pour li, pour son plezir, e mon pa war vreman kwa ki nou pou gannyen. Nou, zot toultan dir ki Seselwa pou benefisye, pou ganny lanplwa. Toultan zot konmans koumsa letan zot pe vin fer bann lotel, e apre sa ou trouv plis etranze ki benefisye. Me osi lo en lot aspe, letan ozordi lendistri touris, e lot zour nou'n tann bann o zofisye pe dir ki napa ase larzan avek lendistri touris ki pe rantre dan nou lekonomi. Eski sa i pa pou en lot sitiasyon ankor kot Sesel i ganny servi, me larzan pa retonm isi dan nou pei, me larzan i al devan? So, alor pour mwan, mon larepons, mon pou dir avek ou ki non. Mon pa krwar ki pourdir Sesel pou benefisye direkteman. Petet letan pe konstri lotel, i ava annan en pe larzan ki ava ganny retenir isi. Me apre sa, letan lotel in fini konstri, nou Seselwa, nou pou'n perdi en bout lakot, pou annan en konblaz, pou annan en lotel, bann ti lendistri, bann ti lotel pou ganny afekte, e li msye, li i ava OK parski li i annan egzakteman sa ki i anvi, son plezir. Be, eski ou krwar pourdir sa proze pa pou afekte nou lanvironnman direkteman? E parey ou konnen menm, Bel Ombre i en pti vilaz, i annan bokou peser. Ou pa krwar zot pou ganny afekte direkteman? E mon dezyenm bout kestyon, Msye Ramkalawan, eski ki ou, konmsi ou ti ava kontan dir bann zabitan Bel Ombre, konmsi, an regardan, kekfwa zot pa pe realiz lefe sa bann proze. Mon krwar ki petet bann peser Bel Ombre, e ki mannyer mon ganny konpran, se sa ki pe arive la. Kekfwa zot pe ganny dir ki zot pou benefisye, zot pou annan en landrwa pour zot vann zot pwason, ensidswit. Me kestyon ki mon poze se, i deza annan sepa konbyen gro lotel. Eski zot pe ganny sans vreman pour zot vann zot pwason avek sa bann gro lotel? Mon espere wi. Me lo lot kote, bann zabitan Bel Ombre. Zabitan Bel Ombre, mon krwar, zot bezwen vin pli okouran lo kwa ki pe arive. E mwan, se pour sa rezon ki mon krwar ki i pou bon pour ki i annan en petisyon, i annan en petisyon ki konmanse parmi bann zabitan. Mwan, mon'n konmans koz lo la. OK. Mon'n konmans koz lo la ouvertman. E mon ti ava kontan war ki bann zabitan Bel Ombre, zot fer tande zot lavwa. Zot fer tande zot lavwa e zot siny en petisyon pour dir zot in deza annan en konblaz, ase konblaz Bel Ombre, espesyalman ki sa konblaz, sa nouvo konblaz ki pe al fer, i pa vreman pour kominote. I pa vreman pour kominote, me i plito pour en dimoun, en lakonpannyen prive. E mon profit sa lokazyon atraver sa progranm pour dir ek zabitan Bel Ombre ki i pou annan en petisyon ki pou ganny fer, e mon ti ava demann zot otan ki posib siny sa petisyon, e nou ava anvoy li kot gouvernman, e nou ava fer tande nou lavwa atraver sa. OK, mersi bokou, Msye Ramkalawan. Fotespere bann dimoun ki pe ekoute i met ou konsern, zot pran an konsiderasyon, zot mazinen. Akoz mon bann frer ek ser, nou pa kapab kontinyen asize get nou pei ganny detri par bann dimoun ki annan larzan, zis akoz zot annan larzan, e zot pe ganny, mwan mon apel sa en form koripsyon, zot pe enfliyans dimoun ki pe les zot fer sa ki zot oule dan nou pei. Annou mazin byen, sirtou bann dimoun Bel Ombre, annou dir non a sa proze. Akoz ozordi nou pe ganny en pti larzan, demen nou pou regrete. E nou zenerasyon demen ki pou swiv pou napa en bon lavenir. Sa pa pe benefisye nou dan okenn fason. Mon a dir zot gard randevou pour en lot progranm semenn prosenn, kot sa voyaz nou pou al dan distrik Bel Ombre, kot nou pou al rod reaksyon e lopinyon bann zabitan laba about sa proze. Mersi bokou. I am looking for freedom.